Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Tentomenu aLunda, muzañalu cheñi lelu kudiwana hampepela, tutweshi kuhanjeka hamutu wansañu wumu wunakwati antu amavulu. Sweje tushimunine etu kayi kejima. Lelu makonu, neyi muntu nafwi, hela tu hatupila twakatataka, hanyevulu yinakumwekana hajinshiña jetu, neyi mukuyahu, neyi kunafwi muntu, indi kwiji nafwi nanu itumbu, nadijaha yomweni, indi kwiji chekala yuma, maposo amukwakwa, antu anafwi dehi, ananoñi dehi. Ni muyintuñilu yetu, mpinji jajivulu mukuwana antu, kudi mazu azatishañawu kufwila, kutisha ana anafwishi ntaña yawu, kuwaha, kuyikundeja nachu, kutoñojoka neyi mazu wenowu mukuhosha wudimu, dimu aya yumoyu. Dichi mazu itunakutena, hi mazu itwateña kushimuna nawu, wumi windi wunoki mukuwunda. Wumi windi wunoki mukuwunda. Komana muntu wejima wafwaña hanu hamaseki, wayaña nakunoka mukuwunda tahindi? Wukunkwasha kuhosha hansañu yeniyi nakuyihanjeka chachiwahi, manakwami Junior Miji Makechi, akunu kuYambeji. Mukulumpi Makechi, shikenu kuloñesha detu. Mwani vude, mwani vude. Insañu yinashimuni munayitiyi nindi, lelu makonu, nafumiña nakumona hatupila twakatataka Facebook, kudi nensu nafwi, yena anamusonekedi nakumutena nawu, wumi windi wunoki mukuwunda. Awa mazu akushimuna nawu muntu neyi nafwi, wumi windi waya nakunoka mukuwunda. Awa mazu mwayitiyahu dehi indi? Kakavulu nankashi, neyochu chimunahoshi hajiñufwa, hamafoni etu, hachubachi chochu, tunakuyiwana insañu yeniyi hamaluña amavulu nankashi. Emwa, tunakutaña mukanda waNzambi. Kweseka namukanda waNzambi, kwiji muntu wejima wafwaña hamaseki, hela kansi, hela mukulumpi, hela kashinakaji, ejima chikali nafwi, ayaña nakunoka mukuwunda tahindi? Inzatishilu yamazu wenawa, antu anakuyizatisha mumaluña amakwawu, tunatela kutena netu kwiji kwawu kubula kwiluka mwalumbulukila mazu wenawa, indi kwiji kwawu kukeña kuditisha nachu kuwaha antu aweni. Ilaña netu kuyeseka nakushinshika mazu amukanda waNzambi, bayi neyi antu ejima hiyafwaña nakunoka mukuwundaku. Tunasakilili. Dichi dinu, eni Zambia, enda ayambashana. Netu tunakumona atupila lelu, antu enda aleja akwawu anafwi dehi nawu wumi wawu wunoki mukuwunda. Kwiji, mumazu anetu antu, itwahoshaña hakufwa, netu wumi windi, eyi mama wumi weyi, eyi tata wumi weyi, eyi manjimu wumi weyi wunoki mukuwunda. Mazu etu, adi nañovu yakubalumuna kukweniku, kuhanda kunadenda kuhanda muntu hamaseki, kulonda chikufwayi hela chinafwi dehi, mazu itukuhosha etu, yena ayi nakunoka mukuwunda kumesu aNzambi tahindi? Chuma chitwatela kwiluka, mazu etu, hela yilwilu yetu yejima itukutwesha kwila etu antu, kutwesha kuyilila akwetu antu kumesu aNzambi, neyi munsañu kwiji kwawu yakukeña wena atweshi kushika kumesu aNzambi. Chuma chitwatela kwiluka netu, yuma yejima iyi yamukunkulwa yinatweshi, yidi nañovu yantesha kuhela, yinatweshi kubalumuna yuma yinahani Nzambi nindi nawu antu atweshi kuyila, kulonda atweshi kuhandaku. Dichi eyi neyi kutwesha kumuleja muntu neyi kwiji kwawu atweshi kunoka mukuwunda. Dichi chuma chitwatela kwiluka, eyi iñovu anakwinki kudinyi? Iñovu yinyi yiwudi nayu makasa eyi, yiwunatweshi kumuleja Nzambi neyi atweshi kumunokesha iwu muntu mukuwunda, iku yomweni nadiña nakuhanda hanu hamaseki, nadiña najimpinji jajivulu nankashi. Dichi kweseka kushinshika yuma iyi, kudihu antu afwaña hiyakwenda kumona ikabi, amakwawu chikufwawu aya nakumona kunoka, aya nakunoka mukuwunda tahindi, kweseka namukanda waNzambi? Kwesekeja namukanda waNzambi, eña, neyochu chimunahoshi hansañu yakutena kunoka mukuwunda, hadi nyevulu yayivulu nankashi yinatwinki mukanda waNzambi yakutena mazu wenawa akunoka mukuwunda. Kudi awa afwaña, eña chalala, ekalaña nakunoka mukuwunda kweniku. Ilaña nafwili twikali nakushintakesha hansañu yenawa, antu afwaña abulaña kutwesha kwikala nakwiñila mukunoka kweniku hela mukuwunda kweniku. Neyi tukutaña mukanda wa aHeberu kapetulu 4, tunateli kwikala nakuwana nsañu yeniyi, anatulumbwili chachiwahi kutena kwiñila mukunoka. Indi antu anatweshi ñahi kwiñila mukunoka kweniku, indi kunoka kweniku anekali nakukuleta kudi hinyi? Eña mwani, dichi kushinshika yeniyi nsañu, antu wenawa ayaña chikufwawu hiyakuya nakunoka mukuwunda, nawa muloñadi? Dichi kudi hohu mukanka wawantu wumu wunatenuwu mukanda waNzambi, wunatenuwu neyi antu wenawa diyi atweshaña kwila neyi kwiji kwawu wena, anafwi dehi indi kwiji anakami dehi tulu, wenawa diyi atweshaña kwiñila mukunoka. Dichi nafwili tutweshi kutala mazu amu mukanda waNzambi, muloña nayitoñojoka yetu namaana etu, antu anatweshi kwikala nakutadika nawu awa antu anakuhosha mukunkulwayi. Dichi tutañi mazu mukanda waNzambi, tutali Mwanta mweni chinatuleji hansañu yeniyi. Eña mwani, atañi mwani. Eña mwani, dichi mukanda waHeberu, nafwili tushinshiki mazu wenawa, tukutachikila munsona 1 mu vesi 5, kulonda kukwata kashinshi kamazu wenawa. Anasoneki nawu, dichi chanatushilu chikaninu chakwiñila mukunoka kwindi, tutiyenu woma, hakenda kamwekana mwinenu wumu, wukufwana neyi nakañanyi kushikamu. Chalala ninenu, anatushimwini nsañu yayiwahi, neyi chayishimwiniwu niwena. Ilaña mazu atiyiluwu hiyayikwashiluku, muloña antu atiyili abulili kubombelaku chikuhwelelu. 3, dichi etu tunakuhweleli, tweñilaña mukunokoku. Kwateni ninindi, chinazuwili, nasanyikili nami, hiyakeñila mukunoka kwamuku. Kutoña chalala nyidimu yamana kufumisha hali luchikuku champata yamunu mwishina. Muloña hamukanda wajila hacheñi nateni ifuku damuchitanu nachiyedi nindi, chamanishili Nzambi nyidimu yindi chakoñelañayi yejima, hakunoka hefuku damuchitanu nachiyedi. Wahosheli mucheñi nindi, hiyakeñila mukunoka kwamuku. Dichi nsañu yeniyi, kwesekana kushinshika mukanda waNzambi, hinsañu yapepela, kumuloña neyi tukushinshika mazu wenawa nakuyitala chachiwahi, himazu asweja kukala nankashi nakuyishinshika, nachidi nakumonayi Nzambi, yuma yeniyi twabulaña kutwesha kumona etu. Mwanta nakuhosha nindi nawu, chiña awa anakuhweleli Kristu Yesu, anatiyi nsañu yeniyi yakunoka kwanahani, chikukuhwelela muna mudimu windi nawakoñeli kuna kukulusu, wakusenda nshidi jawantu ejima hanu heseki, hanu hampata yamunu mwishina, neyi yena diyi wachipopi kuna kumutondu wakulusu, nawa wafwili, amujikili, nawa wasañukili cheñi. Dichi muntu yena kukuhwelela mwenomu neyi yena chalala yadiña mudimu windi, Mwanta wamufwilili yena, kunoka kweniku kunekali nakwinza kudi yena, nawa hikwamba kafuma kudi yena, kunekali dehi kwindi chanyaka nanyaka, neñili dehi mukunoka kweniku. Mumukanda wa Aroma chapter 5 na verse ya 10, mudi mazu akushimuna neyi kudi antu amu hiyayilumbu ja Nzambi. Anasoneki nawu, chatukundamishiluwu kudi Nzambi hakufwa kwaMwanindi, hitwadiñi ayilumbu. Paulu nakusonekela akaKorinda nindi, akaRoma nindi, henohu kanda amukuhweleli Mwanta Yesu, adiña hiyayilumbu ja Nzambi. Dichi chilumbu cha Nzambi neyi wukufwa, wukuya nakunoka mukuwunda? Akayi mwani. Mazu wenawa dichi nakuhoshela antu anakuyihoshela nsañu yakubula kwiluka. Dichi akwetu ejima anakututala, anakutushinshika, wunakutiya mazu wenawa. Mazu wenawa anakufuma mumukanda wa Nzambi. Bayi twikali nakutiya yuma yidi nakuhoshawu antu namazu akudimbekana etuku. Dichi walala diwu weniwu, neyi tukubula kuwushimuna kudi antu, twiluki netu hikudi chekutonda kukwawuku. Mpinji yoyeni diyi tudi nayu neyi walala tunawutiyi, hitwatela kwikala nawunseñu namaleñu akuleta mukanda waNzambi nayihosha yetuku. Kwiji chumanyi chinatweshi kukañesha muntu ekali nakubula kuya nakunoka mukuwunda neyi nafwi dehi? Kwesekana nawu mazu adi mukanda waRoma nawu, hadiñawu ayilumbu, wena henohu kanda akuhwelela adiña ayilumbu. Neyi akaRoma afwili chakubula wamwinu, chakubula kuyanakena nshidi jawu, chumanyi chadi kukañesha wena kufwa nakuya, nakubula kunoka mukuwunda? Ela mwani, chumanyi chakañeshaña antu chikufwawu kulonda abuli kuya nakunoka mukuwunda? Eña, neyi chochuna, chuna chi vesi yeniyi munachutañili kumukanda waRoma, adi nakuchutena neyi chwa, awa ejima anamukuhweleli Kristu Yesu, hatachi mwiluña dadiñawu datachi, henohu kanda amukuhweleli, adiña ayilumbu naNzambi. Nawa awa achidi kanda amukuhweleli, achidi ayilumbu jaNzambi. Dichi Nzambi nawa akachweshaña kwiteja antu wena kulonda akachweshi kwikala nakunooka mukuwunda, akachweshi kwikala nayena muloña wulumbu weni wunafumi hakwila nakwiji kwawu Nzambi nayiheli antu jindi aleñeli chochechinaku. Ilaña wulumbu weniwu wunafumi hansañu yanshidi muloña Nzambi wasweja kumukeña muntu nankashi, ilaña hansañu yanshidi, nsañu yanshidi yeniyi chiña yikala nakubabesha, wunachina chuleji mukanda waNzambi muloña yafwana nankashi, yaheña nankashi. Tunakumona mwitempa daEden, chelili Adama naEva naputoli dehi. Chumanyi chamwekeni hakachi kawena naNzambi? Ambukili ndi. Wulumbu weñili lumu. Nshidi yaleteli kwambuka, wulumbu nenzi dehi. Dichi muntu wejima chikuvwalika hamaseki, nanochu neli nafumi dehi kuna kumunyachi waAdama naEva, navwaliki chilumbu chaNzambi tahindi? Eña mwani, neyi kwesekeja namazu adi mukanda waNzambi, kufumisha chundo kudi nkakula yechu Adama naEva, antu ejima hanu hamaseki anekali nakuvwalika nachisemwa chanshidi. Dichi chisemwa chanshidi chenichi chinakumwekanaña hansañu yayuma yinakwilawu antu, eña mwani. Dichi yuma yeni yinakwikala nakukoñawu yinakumwekesha mwevulu wanshidi yeni. Nawa neyi chukutaña ni mukanda waRoma chapter 5 na verse ya 12, anakuchuleja ni mwevulu wakumwena kuchalala neyi muntu yeni wudi nanshidi. Tunakumona antu ejima hanu hamaseki chiña amona nankashi kufwa himwevulu wakumwekesha nawu chalala wudi nanshidi. Dichi neyi muntu nakani mwevulu weni wakutena nawu wudi nanshidi, chuma chenichi neyi yena nakeña akachweshi kuchimona ahimbeli wakafwa, diyu nakachwesha kwiluka neyi chakachwesheka neyi yena wudi nanshidi. Hadaha antu adi nakuhaya mana dichi dinu wulumbu naNzambi wunenzi ñahi? Mumukanda waAñalija chapter 5 na verse ya 19 nawu, nyidimu yachisemwa chaheseki hiyakuyambaku, diyeni wuvumbi, wuzonda wamumuchima, kufwila yatama, kupesha, kupanda, kuhelañana, kuzuña, ichima, amadombu, kwekwela kwenu, kudambola, kwitiya nsañu yaheña, lwisu, kusheta, yisela yatama, ni yuma yidi neyi iyi. Yeni nikuyileja, munayilejeli dehi nami, antu akwila mwenimu hiyamba kaswana wanta waNzambiku. Dichi neyi muntu nadiña kwindi mukwakusheta, kuhanda kwindi kunadiña hohu kwanshidi hohu, yena nifuku damukuhweleli Mwanta Yesu kulonda nshidi jindi amwanakeni kosi. Neyi chinatuleji mu verse ya 21 mudaAñalija nawu, antu akwila mwenomu hiyamba kaswana wanta waNzambiku. Ilaña chikufwa yona muntu, mukuwana anakusenda akakwaya, akachipompe nachu ayili mwimbi hakufwa. Anakwimba nishimuna lelu nawu, neyi mwidimi dechu daLuvale kudi kamina nati yakufwa, adiña nakwimba nawu, enu vangelo matwama mwilu mutambulenu. Anakuleja angelo adi mwiwulu nawu mutambuli ona muntu nafwi dehi. Kamina chemukwa nawu, iwu muntu nafwi dehi kushika mwiwulu muloña wanyidimu yindi yina yadiña nakuzatayi hanu hanka hamaseki. Kamana hamaseki, echu chudi nañovu yakwimbila muntu nafwi kulonda chumushikiji kudi Nzambi tahindi? Hichuma chamukunkulwayi nankashi nawa chafwana nankashi, muntu hadi nañovu yakuchwesha kumuleja Nzambi hela añelu mwiwulu kulonda achweshi kwikala nakumutambula muntu yenonaku. Neyi chwekalaña nakusenda mazu wena nakwikala aswayi nakumwekesha neyi mwevulu wamuntu yenona wunafwi, wadiña watama, yena wadiña wamukuhwelela Kristu Yesu wanyi. Dichi akwawu ni wena akuchwesha kwikala nakumwenaku yuma yeyina kulonda achweshi kwiluka. Chuma chwatela kwiluka, bayi neyi kufwa, antu amakwawu akwije kwahoshaña mazu wena akutena, akwije kwawu nawu mukwawu anooki mukuwunda. Kufwa diyi kumana kwa yuma yejima yakwila nawu kunakumi dehi kunahweyi wunayi dehi nakunooka mukuwunda kwije kwawu muloña wadiña nakuhanda namaseki wanyi. Ilaña chuma chwatela kwiluka muntu wejima kufwa, chwiluki nechu dinu, dikutachika dinu kwakwenu kwakwiñila munyaka yahaya nyaka, inu mpinji chunakuhanda namaseki yantesha hohu. Ina nyaka inakwinza kumbidi, asweja kwikala nakuvula nankashi. Dichi, dichuma chasweja kulema nankashi kwiluka nsañu yeniyi yakunooka mukuwunda. Muntu watela kwiluka oku kwatela kwikala nakunookela iyi nyaka yindi yejima munyaka yahaya nyaka. Mumukanda waKorinda wamuchiyedi chapter 4 na verse ya 4 mudi mazu chwatañaña nawu, Satana nzambi yamakonu naputishi yitoñojoka yawantu amavulu, kulonda abuli kumona kulema kwalubanji lwansañu yayiwahi. Dichi Satana naputishi dehi yitoñojoka yawantu amavulu, kutoñojoka neyi muntu wejima kufwa kwindi kuya mwiwulu. Wumi weyi wunooki mukuwunda, wumi windi wunooki mukuwunda. Nzambi mwani wukweti luwi wakatambula antu ejima. Ilaña mukanda waMateu, mazu etu akukumisha, mukanda waMateu chapter 11 na verse ya 28, Mwanta Yesu wudi nakutambika antu nindi, inzenu kudami, enu ejima mudi nakukabakana, mwasenda yalema, ami nukwinookesha. Inzenu kudami, enu ejima mudi nakukabakana, mwasenda yalema, ami nukwinookesha. Mwanta Yesu wudi nakushimuna nindi, amaseki ejima mudi nayitelu. Wejima etu tudi nachitelu chanshidi ndi. Yena hadiña nanshidiku, etu yetu tudi nanshidi. Dichi wenjili kulonda atweshi kutunookesha. Neyi muntu kufwa chakubula kutambula kunookeshewa kweniku kwakunshidi jetu kwafumaña kudi Mwanta Yesu. Muntu yena wunafwi dehi, etu tupompa nikupompa, antu kwiji hela 500 indi kwiji nkulakaji yamukuma. Netu tumwijika, iwu muntu wadiña wamuwahi, iwu muntu wadiña nakwimba mukwaya, ilaña yena mumuchima windi hatambwili kunookaku, hatambwili wamwinuku. Komana kunakupompa kwawantu anavuli, kukumuletesha Nzambi amutambula ona muntu chalala? Chuma chachina chamukunkulwayi hohu, muloña Nzambi hekalaña nakutala hadi antu acheñuku hela imwekenu yawantu kumesu kwiji kwawu, muloña anasweji kudila nankashi indi kwiji anayikayuku. Nzambi watalaña hohu mumuchima wamuntu, neyi mudi Kristu Yesu tahindi nehi. Nzambi wekalaña nakuzata namuchima wamuntu, bayi neyi kwiji kwawu kutala muntu chikudilayi, indi kwiji kwawu chikwilañayi, nehi, hela kudila chamuchidinyi, eña, cha hichuma chatama nankashi hansañu yakufwa. Nawa neyi tunadiña nakutiya nsañu yeniyi yakwila neyi muntu nafwi, tuneluki nafwi munshidi yakubula kumukuhwelela Kristu Yesu, hichuma chitwatela kwikala nakudila nankashi, nakuneña nankashi, nakuyileja akwawu, akwawu niwena kulonda atweshi kwikala namwevulu weniwu wakumona kulema kwakumukuhwelela Kristu Yesu. Dichi hela mwili yuma yamuchidinyi hiyinatweshi kuhimpa yumaku chamana dehi, chakuma dehi. Omu dimu neyi chimunatiyi komana enu antaña jetu, enu Zambia, soñamenu, babalenu muloña Satana hanakuhemaku. Chinamutenawu wudi nzambi yamakonu, mudimu windi wakudimba antu kulonda adihandili munshidi chinakeñi, aditiyishi kuwaha, wukuyidimba nindi yaña hohu kuchipompelu, eyi wunakafwi dehi wakaya mwiwulu, hela wamwinu kosi. Dihanakufuma lelu muntu chikufwayi hampepela lelu yo, mwani wumi windi wunooki mukuwunda. Muntu chikumona mukwawu nafwi, swayi swayi hamba chiyindi, tata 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 hakusoneka, eyi mwani wumi weyi wunooki mukuwunda. Chikutiya nawu ntaña yeyi kunafwi lufuchi, wumi weyi wunooki mukuwunda. Indi kwiji ibwambu deyi nafwi, wumi weyi wunooki mukuwunda. Enu akwetu, mpinji yakwakamena wumi wamuntu kulonda akanooki mukuwunda, himpinji henohu kanda afwi. Diihuli enu akwetu, enu neyi munafwi mukuya kudihi? Chumanyi chakayitwala kudi Nzambi? Kosi muntu wakaya mwiwulu muloña wakuya kuchechi, muloña wakulomba, muloña wakwila yuma yayiwahi, kwiji kukwasha akabakana, neyi chitunakutiya mutumina twamakonu nawu nakalakelaña kuya kwaTata kulonda nakamumoni Mwanta. Inehi, kosi wakalakelaña kulonda akayi mwiwulu akamumoni Mwantaku. Mwiwulu hitwakeñilamu hakukalakala nyidimuku, mwiwulu hitwakeñilamu muloña wakuya kuchipompeluku, mwiwulu hitwakeñilamu muloña wakuleka kwiji yuma yatamaku, mwiwulu twakeñilamu muloña wakumukuhwelela Mwanta Yesu netu wenji nakutufwila etu, yena waloña kufwila etu abula kuloña, yena diyi wunenzi nakututookesha, yena kankawindi, diyi wudi nañovu yakutwamwina kunshidi jetu, diyi wudi nañovu yakututookesha, muloña yena wapwekesheli mashi indi hakulusu. Chakubula kusha chikuhwelelu cheyi mumashi indi apwekeli kukulusu, chakubula kusha chikuhwelelu cheyi mukufwa kwindi hakulusu hanshidi janeyi nanami. Hela wukufwa, hela antu makombakaji akapompa kufwa kwena kuhosha nawu, wumi weyi wunooki mukuwunda. Hichakatwesha kubalumuna yitoñojoka yaNzambi kulonda eyi wakayi mwiwuluku. Muloña dodenu ifuku duna kufwa, chakubula kunooka mumuchima weyi, hana huna kufwa, Ngehena yinenzunuki, eyi wunakuya heseki, bayi mwiwuluku. Hela antu amaseki akashala nakutoñojoka nawu wunayi mwiwulu, anadidimbi, muloña Satana nayidimbi dehi. Dichi nakwihuli nami, eyi chiwakafwa wakaya kudihi? Lelu difuku dawamwinu. Bayi wuchinchikija muchima weyiku, dishinshiki eyi aweni. Mwanta Yesu nakutambika hanu mudi Mateo chapter 11 verse 28 nindi, inzenu kudami, enu ejima mudi nakukabakana mwasenda yalema nshidi, hela hiwukombi, hela hiwujila, hela hikutwamba, hela hikwiya. Lelu Mwanta Yesu natweshi kukwanakena nshidi jeyi, neyi eyi wukudishinshika neyi, eña mwani, namukwami yami sanyiloña, yami naputoli, namuputoli Nzambi, ilaña nashi chikuhwelelu chami mumashi aYesu apwekeli kukulusu, wampwekeleli ami, ana mashi indi apwekeleli ami. Dichi neyi wukumukuhwelela yena, mukanda waNzambi nawu yena kwindi hakahaña antu akwinza kudi yena chikuhweleluku. Tukwinza ñahi kudi Mwanta Yesu lelu? Bayi twendi nakuya nakumukeñakeña kuYerusalema kwafwililiyiku, yena wudi kwejima. Mwanta Yesu tukwinza kudi yena nachikuhwelelu munyichima yetu, muloña yena washinshikaña munyichima, bayi hanyivumbuku, bayi hamazu akufuma mukanwa ketuku, ilaña chiña mumuchima. Nichi shaku chikuhwelelu cheyi mumashi ana apwekeli kukulusu. Eyi neyi wunafwi, hela lelu, hela kumadiki, eyi wakanooka mukuwunda. Munadiñi nanami ibwambu denu, wana Kennedy Kajinga neyi Dikalu, kunu kuYambeji, kuhanjeka namanakwami Junior Makechi Miji, tunashashi. Twalenu mazu kumatuña ejima, twalenu, o twalenu. Nsañu yaku keña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu, twalenu, mazu kumatuña ejima, aheseki, mutena